Batata, mboti, bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, keti ka beni kulu luzibula makutu, luwa mambu. Mu lukutakanu luneni lukedi gunu Kiya, kiya ngonda yi février, mvu 2021, kuna suku di zulu di nsi, babokila mu lunkutu vo Chambre haute du Parlement, babakidingi lukanu bonso bu: ya kifulu ki Alexis Thambwe Mwamba, yukumini président du bureau d'âge Léon Mamboleo, mu lusalusu lu Lwese Bakwamoyo Victorine ye Reagan Ilanga Bakonga, bena ye mvu mifioti muna bureau d'âge. Kisalu kiau kufiongununa ma pétition ye kuvota bilu di nkaka di nsuka go kinsunsa ki mpila yina. Muna nsolulu yo, ba sénateur kima bakedi 64. Muna lukutakanu luneni lu bangoyidi nkangu ba nsi, lukedi mu Kintatu, kitatu ngonda yi zodi, mvu 2021, bavotidi bilu di nsuka di nzo kinzonzi yi nsi yi République démocratique du Congo. Ndinga kima zikedi 389. Babasolokedi i ba: Mboso N'kodia, kumini président; Jean-Marc Kabund, premier vice-président; Vital Banywesize, deuxième vice-président; Joseph Lembi, rapporteur; Colette Tshomba, rapporteur adjoint; Angèle Tabu, questeur, ye Jean-Pierre Kanefu, questeur adjoint. Diambu dita songa nde rapporteur u bureau d'âge, Gaël Bussa, mu zina di bilu diani diakulu, genengi nswa mu kusa nde kipi kimpa kisala. Président u mpa, Christophe Mboso, vutwelengi matondo ku bangoyidi nkangu, kadi basongedi kimbuta kiau ye sididi lusilu lu kusadila ngindu zi ntwadisi u nsi mu Union sacrée. Ka tuvilakana ko nde bureau d'âge kisalu kifwana kasadidi bonso mambu ma bilu di Jeanine Mabunda, nkotisa yi République démocratique du Congo mu libre-échange continental, kufiongununa motion de censure di luyalu lu Sylvestre Ilunga ye kuyadika bilu di mpa di nsuka di nzo kinzonzi yi nsi. Kimbefu ki cancer kibakanga bantu bakulu, kukadi mwana yakala, kukadi mwana nkento. Kilumbu ki 4 ki ngonda yi février ki konso mvu bakembisanga nkinsi u kimbefu ki cancer. Diambu dina wunu bakembesengi 21e anniversaire ye ntu dilongi di mvula yo nde: Ngina ye ngiedi, disongidila « je suis et je vais ». Dokotolo Masunda Patrick utalanga lupitalu Christ Ma Bannière, tendwelengi makiye mengi mu diambu di bigonsa bilendi twala kimbefu ki cancer. Mfunu nkembisa yi kilumbu kio nde kusonga konso muntu kalenda luta ku lupitalu mu kusa kazaya keti cancer dina yani, buna lusalusu lwisidi ntangu mboti. Matondo mafwana ku beni kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu u nkokila yi lumbu ki wunu.